Pangkal permasalahannya apa? Ribut-ribut cekcok apa masalah? Iya, cak itulah tadi tu, masalah cak itulah, omongan bae, masalah omongan bae. Ada tengok-tengok cek, ketinggal lari nomor rumah. RT RW. Iya, RT 49. 49 RW. RW-nya tahu, RW-nya. Cukup orang itu memang ada di rumah atau sama? Iya. Rumah Lurah. Kecamatan. Satu ya. Orang Halim, gang Kapuk. Belakang ya? Juni Ririn Sari. Sini ngelapor apa? Ngelapor apa gitu? Lapor kena siram cuko parah ini. Siapa yang nyiram? Laki aku. Laki? Cak mana ceritanya? Ya, ceritanya gara-gara ribut-ribut cak itulah kan. Dia dulu yang ngoceh-ngoceh, ngoceh-ngoceh, ngapo-ngapo. Ujinya aku ni merengut, padahal aku dak ada merengut. Dasar dia tadi tu oleh bawaan cak anu tadi kan. Dia tu habis tu joget-joget kemarin tu, habis on tu kan. Terus? Kata di rumah tak ada, katik apa-apa di rumah tu kan. Betina mano je aku yang dak nak marah, men di rumah katik apa-apa. Datang kau nak mabuk, ada utak ah. Ini apa? Pacak be mabuk, tahan berutang nak mabuk kan. Terus? Nah. Ya nak marah dia omong ke cak itu. Nah, dia ngoceh-ngoceh, aku tinggal ke belari, aku tinggal ke belari. Datang pas aku lah di luar, datang dia langsung keluar nyusul aku sambil mawak cuko parah. Bila disiramkenya dengan anak aku. Dari mana cuko parah tu? Dia tu lah, dia tu ada nak nyimpen cuko parah. Langsung disiramkenya gitu ya? Iya. Sudah itu cak mana? Dua kali nyiram dia tu kan, sekali tak kena, nah, terus pas kedua kali, kedua kali langsung terkena. Sudah nyiram kita kemana tu? Dia di situ lah, ambek parang pulak sudah tu, ambek samurai nak nganu ke anak aku ini. Sudah nyiram aku dengan cuko parah tu kan, ambek samurai pulak balik ke rumah. Jadi langsung belari gitu ya? Nganu ke anak aku pulak. Dijingoknya oleh adik misan aku, laju dia itu belari. Belari dia tu ya? Suami ni gitu, sah? Suami sah? Nikah siri. Nikah siri. Bawa tangan. Ini anak kita kandung ya? Iya, anak aku laki pertama. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.